Kill. Triple kill. Maniac. Wiped out. Terkadang, aku sangat merindukan hal-hal yang biasa. Mimpi baik hadir dalam kejutan. Executed. You destroyed a turret! An enemy has been slain! Shut down! An ally has... Cinta sejati layak untuk diperjuangkan, apa pun perjuangannya. Initiate retreat!